Ri wan saqik teqkum, in aj Chuacabal, xinmaj inchak re yom re junab' 94. Intinb'ij sub'laj rajwax re taq rane' tijtijtaq ral tu' ri le waq. Wi' k'i yoloj chirij nij k'exk'olil, wi' anm kita' tijkojtaq, kita' tijch'ab'taq nen chak, sub'laj rajwax titu'saj jun ne'. Oj anm ajkun tiqak'ul jun tijon chub'ajkun, xk'ultaq tijon lajori, wi' chak jun puq ajyom, nen k'ux k'utaq tijon li, chuch kijab' ik'. Wi' 275 ajyom lak'u' 94 xye'saj jwujaq jwi'l k'utik jchak ral tu' anm. Chijujunal xye'saj jun kuxtwuj rechaq. Pok b'anal chak jwi'l ra wuj ri', rik'ili tink'ut wib', la mas inb'ew, k'i kristian tib'ijtaq chwe: Qaloq'e' poq ral tu', in xinb'ij rechaq, in esal ra wuj ri' inwi'l, jwi'li kita' qus tiloq'sajk. Kita' ri qetam nen chak, sub'laj qus tiqaye' qatu' re qalk'ual, wi' naj choq'ab', jinon li kow maq ta ne' tiwa'xtaq, kita' tiyajartaq. Ri li jcholaj ilanem wi'l, jwi'li xinb'e chi jk'ulik tijonik, kori' inwuj xinch'ek. Inmam intit tijyoltaq chwe, tijnaw tiye'saj kape pech joch' re taq rane'. Lajori' iyom xye' jtaqil chwe, rajwaxi' tiqaye' ral tu' anm re taq rane'. Jwi'li taq rane' qus jk'iyikaq, kita' nen yajel tijta'taq jinon laj or tik'iytaq. Tinya' chik na jb'ij re qawinaq, nen tita' wik'il, ri ral tu' anm sub'laj qus, kita' inkos chi jb'ijk rechaq, ri li tijye' re taq rane'.